الله أكبر، الله أكبر. Hana hareuem tataleuek ureueng inong meunyoe sangkira taleuek jih dalam masa suci. Ha, dalam masa suci nyan, seulama lam masa suci nyan, ureueng agam nyan hana meujimak ngon ureueng inong nyan. Ha, contoh misal jih masa suci nyoe dari tanggai 1 phon jisuci. Dari tanggai 1 kadang tanggai 8, inan tanggai 8 taleuek. Sedangkan dari tanggai 1 hingga tanggai 8 hana meujimak ngon ureueng inong nyan, taleuek teuk tanggai 8 nyan, nyan taleuek lam tanggai 8 nyan huköm jih boleh. Hareuem taleuek ureueng inong dalam masa haid. Ha, ureueng inong dari tanggai 1 hingga tanggai 5 haid. Taleuek teuk ureueng inong nyan deungon haid. Ha, nyan taleuek inan hareuem. Hareuem taleuek ureueng inong lam masa haid. Ha, tataleuek cit, nyan taleuek inan rot, rot. Walaupun hareuem. Ha, buet jih hareuem, tapi taleuek rot, kon hana rot. Ha, kan na peugah hareuem inoe leucah taleuek, berarti hana sah taleuek kan? Taleuek teutap rot, taleuek teutap sah, cuma buet jih ha? Hareuem. Ataupun tataleuek ureueng inong kon masa haid, tapi masa suci, cuma seulama jisuci, ha, seulama jih dalam masa suci, tanyoe na meujimak ngon ureueng inong nyan. Masa jisuci dari tanggai 1 hingga tanggai 15 tanyoe taleuek. Ha, dari tanggai 1 hingga tanggai 15, tanyoe na meujimak ngon ureueng inong nyan. Suci nyan tataleuek ureueng inong lam masa suci nyan huköm jih ha? Hareuem. Nah, jadi taleuek ureueng inong huköm jih hareuem na dua boh. Nyang keuphon taleuek lam masa haid, nyang keudua taleuek lam masa suci, tapi lam masa suci nyan ureueng agam nyan pernah berjimak ngon ureueng inong. Nah, pernah meujimak ngon ureueng inong nyan lam masa suci, taleuek teuk lam masa suci nyan, nyan taleuek nyan huköm jih hareuem. الله أكبر.